साहब, नमस्ते। नमस्ते। का साहब, कौन गलती होई? अरे यार, सब जानता है तू, काहे फालतू बात करता है। आज 3 दिन से लड़का तो हाजिर ना होता है यार, काहे ना नाटक मचा यार? लड़का हाजिर करा, बवाल खतम होए, ना तो शासन का आदेश आ, घर टूटबे करे यार। कैसा आदमी है तू? साहब, का बताई, लरकेउ हमरे कहे में नाइ। या तो कहे में बा यार, तुम्हें सब पता बा। पता ना कहाँ चला गा भइया। ओका तू जाना, फिर स्टार्ट कराओ, शुरू करा। नाही भइया, ऐसा कुछ ना करा, हम हमार पहले बात सुनो, अबही सबेर है, बुलाई ले, हाजिर कराई दे, कोर्ट के आर्डर है, हम कुछ ना कइ सकी, तू टाइम पर है। आप का करबे, तू समझा। साहब, हमार घर तोड़ दिए, हम कहाँ रहब गरीब? अरे, कहाँ रहबे यार? पहले का ना सोचे रहा, जब ये लड़का तोहार पत्थरबाजी, दुनिया के बवाल, देशद्रोह काम करत बा सीधा। तू ना जाने के चाहिए कि यहीं खाता, यहीं रहता, यहीं बवाल करबे तू, हैं? हमें का, हमें तो ये ना 20 आर्डर पर जहाँ जहाँ जा रहे, तू रहबे कि हमारा ये काम है, और तू नाटक करबे, फोर्स बुला ले, कुछ ना कइ सकते तू। ठीक बा साहब। हाँ? हम बुलवाते। फोन करा तू लड़का, अगर आज का हेलो, अरे भइया, उ लड़कवा के लेके आओ ना, प्रशासन बुलडोजर भेजे बा, घरो टूट जाए हमार, और बड़ी दिक्कत होइ जाए भइया, कहाँ रहबे हम? साहब रुका है, कहते हैं लड़कवा के बुलाओ। ठीक बा भइया। एका जान कि कौनो चीज गलत करे वाले, देशद्रोह, पत्थरबाजी, बवाल करबे, यूपी है भइया, बात समझा। एमा अधिकारी कुछ ना कइ सके, सोच बा अधिकारी कुछ कर ली, वो कुछ ना कइ सके। का करी, लौटवा दी बुलडोजर? हाँ साहब, आओ, आओ। हाँ भइया, स्टार्ट कर गाड़ी आप। कौनो बात ना, चले भाई, वहाँ आगे मिलते हैं ऊपर वाले। हाँ। आओ। अच्छा, साहब। एक मिनट। हाँ, लड़का तोहार इतना दिन से बाहर आवत जात है, गलत तो हमार बात काहे का ना ध्यान देते हैं? साहब, हमें पता नाही रहे, हमें जानकारी नाही रही कौन। अरे राजू, रात रात घूमत बा, अनपढ़ आदमी साथे जात बा, धरना प्रदर्शन बवाल करत बा, तुहे ना पता बा? कैमरा में फोटो आया तब एक्शन ले बा गवर्नमेंट ना। ठीक बा। कतई ले, कैमरा में तुहे चाहे पर देखो पाई जा रहा तू। ठीक बा साहब, ले जाए, का करी? हाँ, लोग के हाजिर करावा, कितनी देर में आई? बस आओ तो।